Ũla nĩ Mercy Mawĩa na mũsee wake, Mr. Mwangi, asyai make, ala twamona vaa na andũ ma mũsyĩ, aini ma mbathi sya mũkumya Mwĩai ala me vano, andũ ala twaalikilwe kyathĩnĩ kĩĩ kĩseo kya Mwĩai, na mashambiki monthe ala mokie moke kwĩlĩla ũseo ũũ wĩvo. Mbĩtĩkĩlyei nĩthĩe na ndeto nini mũno, kana ngaũthĩa twasũvĩa ya masaa. Na nũndũ ve mũtongoi ũngĩ ũkie vaa, ũla nĩwe MC ya wa kĩlio kĩla Mercy umĩte, nenda nĩmũnenge mwanya awete ũndũ ũũ. Na amina ũweta na wangĩ wete ũndũ, na twĩtanĩsya atumie mbesa sitũ, kana ngathĩe twathaĩka. No tũkũnĩe mheshimiwa wa Mũtongunĩ makovi maseo, tũmwe karibu sana. Asante sana mheshimiwa. Nĩ mũvea kwĩsĩla kũla kwĩ Mercy na family yake, asyai make, mheshimiwa witũ tũmwendete, Makali wa Mũlu, aini, atangasi, na andũ onthe. Mwĩai nĩ mũseo. Mwĩai nĩ mũseo. Na mavinda onthe. Mwĩai nũmwendete. Nĩ mũvea ĩya mũnyanya ũno wakethĩwa nĩ mheshimiwa Kĩluma. Nĩtawa Benjamin Ndambo wa Mũlandi, kana mheshimiwa Kĩluma, mheshimiwa mũsakũe ward ya Mũtongunĩ, Kitui West. Nũndũ wa interest of time, ndi take long. Kya mbee nĩ kwasya, nĩ congratulations kũla kwĩ Mercy nũndũ wa this big achievement, 10 years in service. Na mboya sitũ kũla kwĩ Mercy nĩ Ngai amũtethye endee na kwĩtha e wathimo kwa andũ ma Ngai. Kya kelĩ, ngwenda kũasya na ngethi sya mheshimiwa wa vano, mheshimiwa Ngoima. Nĩnamũkũnĩa simũ, lakini nde vakuvĩ, na nĩwambĩa nĩkethye Mercy na kũkethya ĩkomano ĩno. Kĩngĩ numĩte Kitui West, Mercy asyaĩtwe Matinyanĩ Ward, nyie nĩ wa Mũtongunĩ, lakini ithyonthe twĩ ma West, na tũlũkaa ũndũ ũmwe ma West. Kĩngĩ, ngwenda kwĩa Mercy, Mercy, Ngai ũla wangumisye kamotanĩ, ambete ũtetinĩ, Ngai ũsu neo mũlĩke, akumie kĩsesenĩ, akwete ũtetinĩ. Mercy ametosha ama hatoshi? Mercy nũanĩte kana ndĩanĩtye? Ĩwa yelũkaa kĩla ĩĩte nĩ mwanasiasa, kũu ndũka expect kĩndũ kĩngĩ. Kĩngĩ ngwenda ũmwĩa, mbaitũ ma Kitui County, Makali nĩ mavĩvu kati mavĩvu. Makali nĩ mavĩvu kati mavĩvu. Kũya kwitũ Kitui West mavĩe na matoleka. Kwoou nĩmũkũlya, tũsapoti Makali kwa kĩla ũkwenda. Nĩsĩ nĩtwĩsĩ Ngai no mwĩka nesa, na tũmũvoye nĩ kana Ngai amũnenge ũĩ na ũmanyi na ũtonyi. Mheshimiwa Makali, we are great honor to have you. Mheshimiwa Makali nĩ resource nene kũu kwitũ Kitui County, na twamanya ũseo ũla wĩ nthĩnĩ wa Makali, na tũmũkwate kw'oko. Nenda tũkũne ũvĩ ũmwe, tũthokye Mheshimiwa wa vano, Mheshimiwa Daktari Makali wa Mũlu, nĩ kana oke atumwe naitũ, na from there atũtavye what next. The plans that he have for us. Thank you. Tũkũna ũvĩ ũmwe. Thank you, Mheshimiwa. Ĩĩ, nĩ ũseo mũno. Andũ aa ũkwona mena vaa Mũkyangya na Mboni vaa, tũkwamwaa syĩndũ kũya studio namo. Na siwone ngũmakata nũndũ yu kyathĩ mũtwaie Mboni, andũ menũka monthe, na chief guest ndanaĩsa ũnena. Kana mwenda ĩsa ũnena andũ menũkie? Nĩwĩsĩ ĩla wananena nathi andũ aa nĩ mathaĩka. Nĩ kana ngatũke ũtũtavye ũtwĩtĩe, kinya nĩ naigua nĩ ũkamũthokya kũ Kĩtui kya Katĩ. Andũ ma Kĩtui kya Katĩ mwĩtĩaa tũthokya Mercy va Kĩtui kya Katĩ? Tũmũkũne kovi tũmwene karibu kũ Kĩtui kya Katĩ, karibu sana, karibu sana, Mercy, karibu sana. Mercy na mũsee wake na nanae makwa. Andũ aa meĩlĩla matwaana mate kĩndũ, nyina manengie ngalĩ yakwa mayũkua nayo. Na mwĩa mathimĩte mũno, nĩw'a mwe mũno na Mwangi. Mwangi, you are doing a good job and we are happy for you taking care of our sister. Now, aa nĩ mwaeni maitũ ma ndayala nene. Mercy to history. Ala mbene maiki ambe nene na radio. Ndanena na radio kuma na asyao nĩ mwaitũ. Nĩ Mercy ũ. No ambĩtie kĩsesenĩ kwenda twakũna itwachambua syĩndũ. Na twende igambo mesombo na mũkyanja mesombo na angĩ twametaa kamundi. Ome amo mbere mesi mũthĩ mũndũ ndesi, nũndũ ndindaa mĩtandaonĩ sio ya radio. Kũu nendaa yani mũmbĩtĩkĩlya mbaitũ. Mercy kyambo tũkethia itwĩkanga tũwina tũthia twende angĩ. Atũtavya we nwe chief guest isu oĩ. Atũngĩa Ngai mũvea tiwo. Nĩmwĩwie ũla wathi wake na no kũtũnga mũvea. Nĩmwawĩwie. No kakwĩka osa chao, osa mũvea wakwa. Nĩmwawĩwie. Osa mũvea wao. Itwenda atũtavya ũka ũtũnge Ngai mũvea, Ngai amwĩka ata. Nũndũ kĩla mũndũ, maandĩko masya, kĩla wanena na kanyw'a waku, na kĩla wavoya, nĩkyo Ngai wĩkaa ata. Ũtũnengae. Na by the way, wathi ũsu wa masũ mbathi ma mũno. Mara maingĩ, saa mũonza mara maingĩ, nĩthukĩĩsya wathi ũsu ngĩa Ngai nĩ mũvea nũndũ wa kũnzuvĩa mũthenya. Kuma sinu mbathi ma mũno wathi ũsu, no ũtangazaji no mũkũlyo wa ngũlasya, lakini wathi ve ũndũ wambĩkie naenda kũtũngĩa mũvea. So I think ndisi twanzia na Mwangi, wasalimie, msikie sauti yake. Ndio sasa Mercy aseme jambo. Alafu sasa tutakuwa tukimaliza watu waingie kwa music. Ama namna gani? Nĩmũkwenda kuga wathi? Sana. Asante sana. Like he has said, tumetoka mbali na tumejuana kwa muda mrefu. So, kwa majina, njĩtagwo Mwangi. Hiyo mnaijua? Njĩtagwo Mwangi. Naitwa Mwangi. Na kwetu ni county inaitwa Nyandarua. Nyandarua County. Unajua Nyandarua kunatokanga nini? Cash crop ya Nyandarua ndio hii hapa. Mawaru. Asanteni sana. So, nikifika Kitui, nĩthĩwa nĩ mũthoni. Ndĩsa kũchoma. Tiw'o? Ndineenaa mũno. Ujeuri wangu naachanga Kanyonyo ama Kwa Vonza. Kũu nĩ ũthoni. So, this lady, leo ni siku yake. So, mimi sitaki kuwa the spotlight. But I can say a few things. Mercy is very vibrant out there. But akifika nyumbani, she's a wife and she's a mother. And I'm privileged. I feel like I'm honored to have her as my wife. And we are blessed with one daughter, a girl, anaitwa Stephanie Wambui, lakini hajafika leo huku. So we thank God for that, and I thank God for her and for our family. So nĩmũnenga mwanya aneene nenyu. Vau ti kaseo? Asante. Ngai amũathime. Nĩenda ũmũkethya ndene ya Kristo Yesu. Mwĩ aseo? Nĩenda tũkanaisye nzevenĩ. Mwĩ nĩ mũseo. Makai, mbona zio mũikwĩw'a raha? Kana nũndũ nũkie nĩkwĩe? Mbona makai, nona mwimbĩa mwenda nĩmũkũne visa nakwa tũkwatanĩte? Kana nũndũ nũkie nĩkwĩe? Nũndũ nũkie nĩkwĩe? Kũu nĩ mũnũnje. Na ũngĩ ngakoma va? Kana ve mũndũ wĩona vandũ ngoma? O mwana wĩ vaa ũnzĩte kũlya nĩko kaa. Anyway, thank you so much. Yani, nĩ sisi ũu ngona ta ngũota. Nĩ sisi ũu ũkethwa nakwa ndikwĩelewa. Nĩenda ũmũtũngĩa mũvea wĩ mwanya, mashabiki ma Mercy Mawia kamwe tangi. Na o kwa ũkuvĩ ngĩneena, ĩvinda ĩla my dad ũngamĩte vaa nĩwasya naĩ mũsomi wa Kĩkamba. Nĩw'o nĩnendete kũsoma kwa mbee. Na nĩnanengawa kĩu kanisanĩ nũndũ nĩeetwe na ndeto ya Ngai. Mwĩkambone vau tyo mwone ĩthe akwa nĩ pastor. Mitandaonĩ mwimbĩa ndiĩsĩ Ngai. Mwona vanumĩte. Na kuma kanisanĩ, nĩthĩa nĩna that fluency ya Kĩkamba. Na ona ũtwĩka si makwa manzisya, nĩmonaa nĩtonya ũsomea o kĩndũ kĩngĩ, nũndũ nĩmendeew'aa o ngatw'ĩka o mwalimũ, nũndũ inyakwa nĩ mwalimũ. Kwanza wendaa nĩtw'ĩke mwalimũ. Na ĩthe yakwa pia kanzisya ũketha no ũkwona ũndũ ũngĩ. Ũkwĩthĩa ũu wa ũtangasi na kwĩthĩa naĩ na Kĩkamba ti kyateanĩe. Ndĩsĩ kana nĩwamonasya va ũtangasi, lakini nĩenda ũweta kana ndyana nĩneekalaa TV. Kwitũ nĩ mĩsyĩ ĩsu ĩmwe yaathimĩtwe na kwĩthĩwa twĩna TV isu sya black and white. Tyo mũsyĩ nĩsu syĩ ĩvu. Na nĩnaĩlola madam ũmwe wĩtawa Kanze Dena, ngona ũndũ ũkũsoma maũvoo, na madam ũngĩ wĩtawa Jamila, yani ngona aisoma, asoma sports. Ngona ũndũ yani ũkũvĩndũka ũu aka catwalk. Na ngasya mũthenya ũmwe ngenda kũtw'ĩka mũtangasi. Ngĩsomea Maliku Girls. Nĩngwenda ũtambũa madam wĩtawa Syombua Mwele, nũndũ twasoma nake Maliku Girls. Na o ngĩsoma, neew'ie ya mbee e Musyi FM ayĩka maũndũ ma nzeve, ũkunĩkĩli wa nzeve na nguno mbene. Nĩmũmũlilikana tuo? Nĩyaĩlĩte kwĩthĩwa vaa, lakini nũndũ wa kwĩthĩwa twĩ ĩvindanĩ ya sikũkũ, enza nũndũ wa sikũkũ nũnandavĩte kĩu. Na ĩla Syombua wambĩĩa ũtangasa, ngĩmwĩthukĩĩsya na ayĩka kĩu, nĩw'o ũndũ ũsu ũtangasyo. Nawenda na nawenda, na ĩla naminie form four, that was in 06, nĩyo naendie Ilovi. Naendie Ilovi nĩ mshamba mũno, nakinyie Ilovi ĩvinda ya mbee 2007, nĩendeea college. Na ndi vandũ naĩsĩ, eka nĩtambũa ngoo kwĩtawa Bernard Musyoka. Naendie na navika Ilovi, na ngĩtambũa angoo ũngĩ wĩtawa Robert Mwendwa. Ũsu ngĩ college Ilovi, nĩmona ĩla mĩvuko ĩthooeawa na andũ. Nyie nathooeiwe ĩsandũkũ ala ma high school. Naambĩa mbumi o shamba yu vandũ ve ĩsandũkũ ambũĩa kyaũ, mũvuko, aketheke vala wĩ. Na nai, maimbundĩsya taoni, mandia, andia streetinĩ yu Bernard, akandia. Akambĩa, "Nenda yume sukulu ũke mpaka hostel, vala ũkakomaa." Na ngaveta kũthi nga nga, lakini mwisho ngesa kũmũlocate vala wĩ. Na navundĩiwa Ilovi vau ya mbee, na navikie nĩ mshamba mũno, nĩlilikana ona college yani. Twakilasya atũma kilasinĩ, nĩ na kaseo. Mũndũ twamana nĩ kilasinĩ. Sio tũkewa mũtwano witũ tũtwane ĩngĩ tũtwane ya stairs-inĩ, nũndũ twana nĩ stairs-inĩ. Acha kuchoma. Naiwa ngũlya, "Do I know you?" Kona vivya. Kona mbio choma. Nena disappoint. Na yu tuisoma na kilasinĩ ona andũ maihagianĩa ũkethĩa nĩkũlya, "Hao wanafanya nini?" Nĩwona ako vala nĩeewe ĩthe akwooya. Ambĩie na mbio Ilovi ningasa kwe maũndũ elĩ, kĩsomo kana tambaya. Ayu mũsyai ũtavĩtwe we nũkakwate tambaya. Kuna kila sina ma kila sina ona maihug, yani ngathi ĩmwe ĩmwe hostel ngamatia kuma kahagia na makekania, ũndũ makekania. Lakini eke aviti, 2010 nĩwo twa graduate, na kaseo ũũ, nĩwe wambĩkĩa assignment by the way, vava ndũkewisi. Ĩla natĩĩe sukulu wambĩkĩa assignment, na mbaka mũtiano wa mwiso, ona ve ũmwe ndesa ũ graduate, lakini nang'ang'ana nekata, na graduate. Na twaitwa graduate ĩmwe. Kuma vau naendie attachment Mbaitũ FM. Na nathi nambĩĩa ũsoma maũvoo, wĩvundĩw'e ndũnengae full bulletin, ila ya saa 7, saa 10, saa 1, na nengiwe sya ii nguvĩ syĩ tũti sya news briefs. Isu isu ivundĩaw'a andũ nasyo. Na nevundĩsya, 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 lakini wenda vaa ĩ mwanya ĩvindanĩ yĩu. Ilikana mũthenya ũmwe netiwe o attachment ũngĩ Biblia Husema, na nũndũ aume mboya ĩnĩ thĩna wa masaa, ndi vandũ mbikaa tene, ona vati ũtwaselewa. Mboya inete mboya. Ĩla naendie Biblia Husema nĩtĩtwe interview. Naendie na nethĩa interview yathela. Likana ũla wekĩthasya interview ambĩtie, ambĩie ekala o vau. Na njoona ta ngwesa ũmĩka ambĩĩa kũselewa nĩ kũvalũka. Na nyie nenũka. Inĩw'ĩte thĩna nĩu naendie Mbaitũ na nĩnatrainiwa kũvetha vate mwanya. Na yu nathi garage, ĩla Mheshimiwa Katangi 001 ũkũweta. Na inathũkũma garage, ndyuwa chei, ngakwata syalĩko ngamawĩa chei, ngarekodi ngalĩ ila syũkĩte, yĩkwa service. Ĩla mawĩa ngiweta ũvoo wa service, aume mevalũka na mongo, nakwa navalũka. Aume mevalũkane vu, nakwa navalũkaa na mongo. Ngasisya kĩla kĩndũ kyonthe na ngaandĩka yĩkwatwa. Yu vau 2013 nĩyo ũvoo wa Athiani wookie na yambĩlĩĩlya. Na luckily, nathi na nĩ ũmwe wa ala mambĩlĩĩlye kana maĩ atangasi ma mbee ma Athiani. Ai nyie, Sammy wa Mũlinge, nĩnengana apologies ya my boss, Mister Sammy Mũlinge. Ndisi nĩ satani kana nĩ kyaũ, e ũmwe wa ma MC ũmũnthĩ. Lakini kwĩyũkya wethĩa alĩtwe nĩ vu, ona itũneena e sivitalĩ Coptic, o ayongelwa kĩw'ũ. Ĩndĩ ambĩa nĩnene nenyu, na ngĩmũnenga apologies yake. Nĩmwasyosa? Mani mbilo, nĩnĩsĩ mwĩna mĩa maumona, tiw'o? Lakini yu akwete kwongelwa kĩw'ũ, mũmũvoye nĩ kana wĩthĩe nĩwĩw'a nesa, ti sawa? Yu twambĩlĩe Athiani nyie Mũlinge Mũsũngũ athyũmũe nesa. Na nĩkonya maĩ na apologies na angĩ. Twaĩ atano na Tina Mũsembi, na twathũkũma, tũkũvika vandũ Manvilo atũtia athi Mbaitũ. Na nyie neana, nũndũ no neyaminĩte nathi, nathi nayũvikĩa kĩwango kya ũtw'ĩka head of radio, o ũndũ John Mark, Mister Chairman, waweta. Na nekala vau, ndienda ũneena, nĩneene nĩvĩtũkye, lakini sengĩ no wendaa kũthi o vandũ wĩthĩe no wa change. Athiani nĩyo nambeie. Na ndikesa ũneena na ĩũlũ wa kĩsese kya Athiani FM, nũndũ nĩkyo kĩnambakie, nĩkyo kĩnatumie nĩtw'ĩka kamũetangi ũla nĩ ũmũnthĩ. Na ngĩtũngĩa mabosi mũvea, my immediate boss, kuwa netawa Mister Thomas Kilonzi, CEO Kevin, na chairman Mister Kalonzo Musyoka. Nĩasavisa mbingo na sirani vani na Kalonzo, na mambũkĩlya, mambũkĩlya mpaka nesa ũkethania na Raila Odinga, yaani, nona andũ asu ndesa ũvikĩĩa. So nenda ũtũngĩa mũvea nũndũ wa, Ngai mũvea nũndũ wa that journey. Yu nĩo vau Athiani nakwatya ũkamanya ũkangĩ na ĩthĩa no ũsyo ũkatesya ũvanza ũmanya na waku kwĩthĩa kyaũ. Na nakomania na Madam Ngilu, na Madam Ngilu twayongewa na nethĩa kana senzio nzeve. Yu tũneena nĩ kĩseseni kya Mbaitũ FM, na nĩtũngĩa Ngai mũvea nĩ kwondũ wa myaka ĩsu yonthe. Masi nĩ mũtangasi, na suoni ũkĩte kwasya nĩ mũvea kwenyu nũndũ wa kũndw'ĩkĩthya ĩsyĩtwa ĩla nĩ kũu nzevenĩ nĩw'a maimbĩta Masi, Masi, Masi. Makai mwĩ vaa? Mwĩ vaa? Anaiw'e mambĩa walea ũtambũa Kativũi, Masi tũikakwĩthukĩĩsya. Kativũi, ai mwĩkĩwosi. Wauti no vanini Masi, Masi kamwetangi. Oneo katika maũndũ asu ma ũtangasi nakawanya na Kativũi. Kativũi ya mbilo yala nambumya kawathi kau ka Masi, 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 kana ka Kĩtui. Nĩ mwĩsĩ kawathi kau? Oya kai nĩw'e vanini. Masi, Masi, Masi. Mister DJ, boy, mwene bandi isu ya Chaume Boys. Nĩwe ethukĩĩsya, wethukĩĩsya, kawasya kaseo, ethukĩĩsya, ethukĩĩsya. Na esoka map na wandi. Ala mũmbĩta ex wa ndawa, ndi ex wa ndawa, lakini twĩ ndũũ. Nĩ sawa. Kũ Masi nĩ mũtangasi. Masi nĩ mwini, mheshimiwa, na ndiamanya kana nĩwendete wathi ũsu wa Osa Mũvea. Mister DJ, o stanza ĩmwe peke yake, mbĩtĩkĩeni mũno. O, katika savali ĩno ya ũtangasi. Na atangasi ala me vaa nĩmesĩ kana kwake syĩtwa kwĩ vinya. Nĩwendaa vandũ ũkonga maũkasya nĩtawangania wangania makilya, wakũlya ũndũ nangasi ava. Kũu atangasi nĩmesĩ those challenges, but ve kĩndũ kĩtawa consistency. Na kĩla kĩngĩ, kwĩthĩwa na content nzevenĩ. Nyie Masi ndilikaa studio kĩtumbo. Nĩnĩmanzaa mbathi na nĩmanzaa content. Mũtavany'a ũla watavany'a ũmũnthĩ tũneka kĩlungu kya kũtũngĩa mĩsyĩ itũ kĩla twa mĩsingi ya thayũ nĩ Athiani. Anongo mana ũndũ tũkwĩka nĩ kana wĩthĩe Mbaitũ FM bado nĩtwatĩanĩa o kw'o tũkeka o kĩu. So content nĩsikie na kĩlungu kĩtawa ikinya athũkũmi kĩla neka Athiani. Nauma vu nathi watinda ata? Na ĩndĩ yu Mbaitũ FM nĩka kĩlungu kya watinda ata? Nĩ sawa sawa. Masi nĩ mũtangasi, Masi nĩ mwini, ve wathi ũsu wa Osa Mũvea no mwĩ katika channel kyakwa kya YouTube Masi Mawia. Bado nina channel o kĩngĩ kya YouTube kĩtawa Thome wa Masi Mawia. Thome wa Masi Mawia twĩthĩte tũĩka maũndũ maingĩ, ve na interviews nĩthĩte ngĩka ũndũ mũkwona katika screen ĩno. Nĩthĩte ngĩka syĩndũ mbingĩ sya kũneena na andũ ĩũlũ wa challenges, ĩũlũ wa journey syoo ila mesĩlĩte, ve na aingĩ.